Simei la sa sa the, simei lungning ta rui padik the, kum ti bi zaeng khou rui na, ravchaptatmei nunc thu, thei puni twmei han chumh tuang the. Aniu Ravguangc ta lwm mak ge, kum ti bi zaeng khou rui na, gay makmei tuang khailiak ta the, corruption sw the, kumlana, maansei ta nzian tu thay mak khe. Hei zaeng khou rui kaniw thu, thei puni the. Kum zat ki, ravchaptatmei nunc thu, Ravguangc nai e, Poubauhmei Jisu Khrista akhang nai e, twmei kamei lwm the, kum bi zaeng khou rui saidaw, ravpian rarih khou rui ni kata thu, kalou puni, kulou puni, kalam thu kamei lwm e. Poubauhmei Jisu Khrista khou lwmmei adi kam kha gay kan tu cho. Katuang bumaengc ni tingsaengzaeng ringcsuangmei laa puni. Katuang mbaanv pumc ta ni kamei Ravguangc rui na healing swlou puni. Sa e, nang tuang panty khou, nang lungning khou, Ravguangc Bumaengc Nthanmei ta rui kachuklou bammei tei thu, asa e, nang ni lunghlaic khang kage nai. Nang paap hei zu nai bam sini, lung gay rui tho, kamei rui kuaklou puni the. Calvary Cross khou ryanra khanglouna, kazay luangc kaimei, kapy khou rui sa, py ruan khou rui luangc kaimei zay, kaphay kabangc khou zapi zam khou rui luangc kaimei zay, kaguay khou bui zam zay khou rui luangc kaimei zay tu, nang tuang paap guay tei khiun thalou puni the. Sa e, Poubauhmei Jisu Khrista khou nang guang tho. Poubauhmei Jisu Khrista rui na nang ta kalou nina bam the. Nang ta nzian the. Nang khou leina zu nai bam mak diu kamei rui healing swlou puni the. Nang paap azu nai bam mak diu kamei rui na kuaklou puni the. Ravguangc tuang ramzian ta rui pamloumei twmei tuang, Habakuk twmei tuang, nzianna pamloumei twmei tuang ni the. Nang ta sa e, Ravguangc rui na pamlou nina bam the. Nang kalai tho. Kumna Habakuk rui na thu, tari kamei tuang paap guay tei thu, gay the, ta kan the. Kum zat ki, ta guang dat nimei ganv khou thu, atuang panty hei hu thangc guang nimei khou thu, Ravguangc latpiuna ai lung dat ni the, tuang kamei decision salou kan the. Sa e, nang ni decision salou tho, tari kamei ta ning dat ri tho, Ravguangc rui na kuaklou puni the. Kum zat ki guang dat nimei panty khou thu, nthanna lung tho, Ravguangc latpiuna lung tho, ai Ravguangc latpiuna lung kan ni the, twna ning a bammei nunc, ai atuang panty Jisu Khrista khang tii kuaklou kan ni the, twna ning a bammei nunc, huayneina bammei nunc, kaguay khou tei Ravguangc rui na suaihiamloumei sw di tho. Sa e, Ravguangc rui na nang ta kachuklou e tei thu, nang niam kailana Ravguangc khou huayney tho. Poubauhmei Jisu, atuang paap guay nang rui kuaklou o. Apaap gayna bam sini, nang nac swna ata e laalou dat pw tho, twna, nang rui na zaenghuay pumei ganv khou, huayney pumei ganv khou nang tuang ravsuai tei suai mak dawlou puni the. Kaneimei Korinthia 6 tuang 2 khou kum sa the, taw hei di the, nang ta kalou nimei, gulou nimei, asei dimei the, taw di the, right now, twna kum sa bam, nang ta sei kaw bam tuang the. Poubauhmei Jisu Khrista rui na suaihiamloumei sw di tho.